Aytma suytma, azul g inɣmisn n tmaziɣt, ad iyi ass-a lɛid mubarak saɛid, ad t-yessidef Rebbi xawem s ṣṣeḥḥat d rehna. S lmunasaba-ya, ass amezwaru n lɛid ameqqran ambarc, amir lmuminin ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, a t-yenṣar Rebbi, iruḥ iẓẓuǧ tẓaǧǧit n lɛid di, netta tuɣa g uɣezdis صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير مولاي الحسن، صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد، صاحب السمو الأمير مولاي إسماعيل، di tmezyida n Ahl Fas di lmecwar ssaɛid di Arbaṭ. Amc s lmunasaba yesteqbel, ad t-iḥfeḍ Rebbi, ccexṣiyat iqeddmen ttahani i amir lmuminin. Ma n ktar aked Faṭima Lkesmur. Ɣ leḍruf n uɣaras lli ar ittawin s tmezgida n Ahl Fas ɣ lmecwar ssaɛid ɣ Rbaṭ, aɣ izri gis ukabar ageldan, munen lɛadad n inamurn afad hnun amir lmuminin s lɛid ad ambarki. D s uzmez n tmelda yad tambarkit iwdda amir lmuminin jalalt ugellid Muḥemmed wis sḍis, a t-inṣer Rebbi, s tamunt n bab ssumu ageldan wali lɛahd lamir Mulay Lḥasan d bab ssumu ageldan lamir Mulay Racid d bab ssumu lamir Mulay Ismaɛil taẓallit n lɛid Laḍḥa ambarki ɣ tmezgida n Ahl Fas. D ɣ lxuṭbt n lɛid yawi-d lxaṭib s mas lɛid Laḍḥa iga yan wass aɣ issemɣer gis الله عز وجل سيدنا إبراهيم عليه السلام. D mas kullu ussan n lɛid igan yat tmelda n usmekti tmektit lli rcemt umezruy n lislam. Ɣikli d-iɣra lxaṭib s tmelda yad n lɛid afad ad ttiwrsa tagmat n ddin d tamunt tanamurt afad ad tdus tanfalit d lehna d lamen ɣ ddu tqiyadt n amir lmuminin jalalt ugellid Muḥemmed wis sḍis, a t-inṣer Rebbi. D ɣ tgira n tẓallit n lɛid itqeddem isellem jalalt ugellid, ad t-iɛezz Rebbi, d ihnun-t s lɛid ad aseɛdi imɣurn n ikabarn n inbdad n tmizar n imuslmen n berra llan ɣ Lmeɣrib. Ilmmadint, d s uḍfar n tsunnt n jeddi-s Lmuṣṭafa عليه أزكى الصلاة والسلام، iɣers jalalt ugellid tiɣersi n lɛid. Ilmmadint iɣers limam n tmezgida tafaska tis snat n lɛid. D ɣ isukri imussutn ad yafuḍ amir lmuminin timezgida n Ahl Fas mnid lqeṣr ageldan, aɣ gis itqebbel jalalat-nnes s tamunt n bab ssumu ageldan lwali lɛahd lamir Mulay Lḥasan ttahani ɣ dar bab ssumu ageldan lamir Mulay Racid, d bab ssumu lamir Mulay Ismaɛil, d ɣ dar unmɣur n tenbaḍt, d inmɣurn n igrawn n nnuwab d win lmustacarin, d imciwar n jalalat ugellid, d lwuzara, d lmendub yattuynin, d inmɣurn n igrawn ddusturiya, d lmudirin n ddawawin lmalakiya, d iḍulan n jalalat ugellid, d ikabarn n igraḍin n tqiyadt yattuyn n lɛaskar ittiwslaḥen n tgeldit, d lmudir iɛumman n ddirasat d lmustanadat, d lmudir lɛam n lamn anamur, d inbdad yaḍnin imadaniyin d iɛaskariyin. Uca s lmunasaba-ya tameqqrant yessekk ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, a t-yenṣar Rebbi, lberqiya n ttehni'a i ijeǧǧiden d rru'asa d lfaxama d imeqqranen n tmura n imesremen. Lberqiya-ya yessitim-asen dayes ṣṣeḥḥat d ssaɛada d rehna i nihni d imezdaɣ n tmura-nsen. Amc zeg uɣezdis nniḍen iwḍent ɣa ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, a t-yenṣar Rebbi, ijjen lɛadad n lberqiyat n ttahani i netta d rwacun-nnes, ssitimen-as ṣṣeḥḥat d rehna d raman, i Lmeɣrib ma n ktar n lizdihar. Amc mkur lmunasaba, ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, a t-yenṣar Rebbi, yessufeɣ lɛefw-nnes i ijjen lɛadad n imeḥbas s lmunasaba-ya, yewweḍ lɛadad-nsen ɣa 99 ijjen. Ssufɣen-ten zi ḥbes niɣ ssijn 96 ijjen. Abeddar n reḥbes zi wenni i rebda i ijjen lmudda muḥeddada i tlata n yiwdan. Yenni istafden s lɛefw n ujeǧǧid yuɛren iǧan di ssaraḥ, 117 ijjen. Amc tlata nniḍen, 17 zi lɛefw lɛuquba lḥebsiya niɣ lɣarama i lfayidat n 17 ijjen. Lɛefw zi lɛuquba n lḥebs d lɣarama ijjen, lɛefw zi lɣarama i lfayidat n 69 ijjen. 2016 ijjen i istafden zi usurif-a igga, ad t-yeḥfeḍ Rebbi. Iruḥ iḍennaḍ ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, a t-yenṣar Rebbi, igga ijjen n zziyara i lmerkez i smunan dayes afraḍ, uca teggen lɛamaliya n lferz n ufraḍ n tudrin, yettwagg g umcan n ṣṣnayeɛ di Sidi Lbernuṣi, g uɣezdis n Ddar Lbiḍa tameqqrant, g yiri n lbernamaj n lmubadara tanamurt n tyumi n rɣaci. Lmecruɛ amezwaru amecnaw klas-ya itiri di Ddar Lbiḍa, iḍfar lmabadi n lmubadara tanamurt n tyumi n rɣaci. Lmecruɛ isasn-as 10 melyun n dderhem. Lmecruɛ-a itejja afraḍ ad yiri lḥejm-nnes d uqrir, ɛawd ttaman minzi smunan afraḍ ineqqes s waṭṭas. Di kulci lmuṣallat d lmasajid n lmamlaka, ffɣen imezdaɣ n Lmeɣrib ad ẓẓuǧǧen tẓaǧǧit n rɛid, uca lmunasaba-ya itiri bac mkur ijjen itbarak i wenniḍni rɛid, amc itiri d ijjen wass itmunan dayes i ṣilat rraḥim. Kulci lmasajid ffɣen yiwdan am umeẓyan am umeqqran, ffɣen i tẓaǧǧit n rɛid i dayes ma n ktar n lajer d ttawab ɣa Sidi Rebbi. Aẓru, dduktur Muḥemmed Uḥsin yuca aṭṭas n nnaṣa'iḥ x macca n rɛid itirin ma n ktar n swaǧib uṣiḥiya. Ad nser i dduktur Muḥemmed Uḥsin min d aneɣ ɣa yini. Ur tettam aksum craḍ lmerrat g wass. Ixeṣṣa bnadem ad itetta ɣas yut lmert, isɛeddu zi lxuḍert, ḥma ur t-tḍarra tadunt. Zman ka ur ɣur-x asid, ur ɣur-x ttellajat, lḥemdullah, dɣi ɣur-x ttellajat, qadda ad nexzen aksum-nna, ad t-ntetta ɣas cwi cwi. Ma rix ad inix, ha awd nna ɣer tella tadunt g idammen, yeɛni lkulistiṛul, ixeṣṣa ur itetta lidam d lmerqa d winna, xeṣṣa ad t-itfewwer, neɣ ad t-icwu, ḥma tadunt-nna ur t-tḍarra. S lmunasaba-ya, la ttinix bi anna yut nnaṣiḥa la ttinix ku aseggas, hatin ɣur-x iɣencan n lkist, la d-iteddu zeg iḍan. Mada ntegga nekni, li'annahu ida nɣerres, la ttilin ɣur-x iḍan, ida naf tasa dis lkist-nna la tt-nakka i igdi. Tenna hatin xaṭira ɣef ṣṣaḥt-nneɣ, li'annahu igdi la iɛayd igert, ida di dducanun issiɣ-t, la tt-nneḍ. Lkist-nna la yessaɣa tasa, la yessaɣa turin, la yessaɣa awd iɣes. Hatin yun tmukrist taxatart aya, hatin sbiṭarat-nneɣ ɛemmer s iɣencan-a, s lmunasaba-ya, beɛda ixeṣṣa ad nḥareb lmerḍ-a, ur nakka tasa neɣd turin nna g illa lkist i igdi. Mkur ma yuzder ɛid ameqqran itazdawar x tezdugi, tettwag di Ddar Lbiḍa ijj lḥemla n usefṭen n yiwdan bac wa tejjan bu afraḍ di ccawariɛ niɣ di zznaqi. Awan asen nafem akken ɣer reportage n Selwa Lemqeddem d Saɛida Lidrisi. Marra man ṣun amkan mani ntawa d izniqen i d as-yennḍen. Ag wa ra yessefṭan zzaks dagi Ddar Lbiḍa unegraw n tendint s twiza ag carikat n tezdugi u tmesmunin ixeddmen g wammas n waydud. Zzenqet itxeṣṣa a tt-nejj d tizdig u ntḥeyyed ci afraḍ zi tudrin ad t-nenḍar ɣa barra. كما هو ما كيبغيش الزبل في محله. Amux itxeṣṣa uterras taddat-ines a tiri d nnqa, mni ɣa ixes ura zzenqet a tiri. Di zemmar ad tasen deg wussan-a n rɛid ameqqran mi gi tmanay wufraḍ, min si timen zzaksen ad ssfeṭnen imezdaɣ s uṣuni n waẓri n tudat. هذا البرنامج خاص بهذا العيد. Lplan mi x nxeddem gi wussan-a n rɛid a nessefṭen imezdaɣ mammec a ssnen min ɣa ggen ma teqqim lḥalat d tizdig. نقاط قارة لتحسيس المواطنين بطريقة مباشرة. إلا ما تعاونش معنا المواطن. Di zemmar qaɛ n swejdin t imezdaɣ n Ddar Lbiḍa u ntettar zzaksen a tiɣ ggen twiza, min zi sebra zzaksen u itiri ci zi manaya. Aṣuni izniqen d ijj umnus imḍabbaren d imezdaɣ marra, u d ijj n tusna irmed-it uterras zi temẓi-ines u temɣa-d akis. Lxiriya n Lɛekkari, ict zi tsentutin i yettwag dayes ijj usurif n lxar, inni tbeddan x lxiriya ggin ijj n wass n rɛid, ɣasen-asen dayes acarri bac ad sḥissen iḥenjan-a iyujiren niɣ yinni daysen semḥen familya-nsen niɣ ipubriten ad sḥissen aqqayn ag familya-nsen. Ma naktar di reportage n Faṭima Lketmur. Siz mazal lferḥ s lɛid ad n tfaska mbarki issberken kullu ifrxan ad n lxiriya Lɛekkari lli iga lɛadad nsen 126. Ass-ad lɛid lliɣ cctan lefḍur n lɛid ilmadin taman kullu tennafad ḥaḍren. Zun d ineggan-nsen s tɣersi n lɛid s tufawt n lɛwayed lli nettiwssan ɣ dar lmɣarba. أنا، وجدو الكبدة باش نحطوها ف الشواية، وباش تطيب ناكلو الكبدة مع الحولي، وتنقادو الفاخر. وأنا بغيت نكون طبيبة الأسنان. Kullu ifrxan ad kuyan gisen idul s yan ddur, afad jujaden tiremt n lɛid, d ad sḥussun ula netni s lferḥ n lɛid. كاينة ولكن بين وبين. اليوم عشنا نهار زوين، دوزنا العيد وفرحان بيناتنا، احنا جميع في دار الأطفال العكاري. الاحتفال ديالنا بهذه المناسبة الكريمة. Asfugla n lɛid ar isfal n yirayad, lliɣ rnin ilkm lmuḥsinin, afad ẓlin tiɣersi n lɛid s lxayriyat. Ad lḥemdulillah, hati lmɣarba gan lkurama. المغاربة كرام. Assekcem n lfaraḥ s wulawen n iferxan ad, ɣ mman zun d tamelda yad n lɛid, tɣama yat tawsna li tiwrsan ɣ wamun amɣribi. Disneyland di Orlando di Marikan, ɣa-s ij n ssuq n lmeɣribi yettwagg deg umcan-a ufewwej, ttraḥen ɣa-s aṭṭas n regnus, ttxsen ad ssnen min iǧǧan di Lmeɣrib, neɣ ad ẓren tudart n yiwdan n Lmeɣrib yeǧǧan tnewweɛ amc netta d ij umcan i imeɣrabiyen izeddɣen deg Marikan ttraḥen dinni, tcemman rriḥt n tmurt-nsen. Man ktar di reportage n Fatima Bousbri. Orlando d yuc wansa asiyaḥi n temnaḍt n uneqqar n Lwilayat Lmuttaḥida. Ansa yad nna iḥaḍer Lmeɣrib s kuci nna s ityessen daw temdinin-ns tiqburin, zi taṣummaɛt n Lkutubiya al tiflwin n Fas d iɣurab n Rrbaḍ. Dɣi nella i lǧanaḥ n Lmeɣrib illan i Disneyland, acal n twirga, ansa yad nna ittufser ayen illan i tmazirt-nnex. مزيان، شفنا فاس. Iɣuda, nannay Fas, nannay Ṭanja d Merrakec, dɣi nkcem ɣer lmeṭɛem n Merrakec, awd netta iɣuda. تا هو زوين. Daha d lǧanaḥ n Lmeɣrib illan i Disneyland, illa wansa n wučči neɣd lmeṭɛem n Merrakec, da isujad lanwaɛ n wučči, ar xeddmen dis ci n iɛerrimen nna d-iddan zi Lmeɣrib, yan ssufara n tmazirt-nsen i lmemlaka n Mickey Mouse. Ɣid ar ntexdam d lemɣarba lli ɣid illan, lli d-ittackan ɣ Lmeɣrib, tamazirt-is lḥay, ma nzakrin d lweqt Rebbi kulci bixir. Lḥemdulillah, 30 عام ɣid lla. Ar netserbay lmakla n tmazirt, ar netserbay zud lkeseksu, zud kulci ɣalli illan ɣ tmazirt, ar d-ttackan Mirikan, ukan ar tn-teɛjab ɣayad. Lmentuj n Lmeɣrib ɣid, acku Mirikan ur ssen bzaf lmakla n Lmeɣrib, walakin ad ukan yack s ɣid, ar iftu s Fransa, yaf-d Lmeɣrib, ikcem-d ukan ar Tla drin ḥagid Mediterranean food. 27 n useggas ad xedmeɣ ɣid, ar snwaɣ tiram n Lmeɣrib 100%. Aywa, dars ntta liqbal ɣid, ar ttackan imezdan, ar tn-teɛjeb lḥal. Illa ma d-ittackan kul simana, illa ma d-ittackan kul aseggas. Aywa, teɛjeb-aɣ lɛict ɣid. Daha di Disneyland, llan kuci isekkinen ityessnen i umaḍal. D awd Lmeɣrib da issenɛat ayen yellan dis, d yiwen umur axatar zi lḥaḍara-nnes, aɣer illa yan umezruy axatar. S lmunasaba n lɛid ameqqran, ccarika tanamurt n lidaɛa d tilifizyun thenna Amir Lmuminin, ṣaḥib ljalala ajeǧid Muḥemmed wis setta, a t-inṣer Rebbi n tudart d wacun-nnes acrif, d man ktar n lizdihar di lɛahd-nnes. Ar da nit ineɣmisen-nneɣ tenfara tqader kin ɣ tfara kin ɣ tgmi, lɛid ambarc. بمناسبة حلول عيد الأضحى المبارك، نتمنى لكم عيدا مباركا سعيدا، وكل عام وأنتم بخير.